Bueno, chi'iltak, lek oy yan vuelta li' oyutik. Y jelel jutuk li k'usi ta xich' pasel li jun k'ak'al li', ta suenta ta jlo'ilta jutuk ta suenta yik'al ep mu xka'ybetik smelol k'usi ja' li ciencia. Y ja' razón ta suenta ta jk'an ta jlo'ilta jutuk ti ta li jun video. Pero laj jpas entrevistar jun físiko ti ja' ch'abtej xchi'uk li ciencia. Y ja' sna' k'ux elan lek oy ta suenta li k'ux elan chich' abtelanel jech chak k'ucha' li jun tema le'. Y ja' yu'un ja' li' ta xich' pasel, ta xich' ak'el ta na'el. Y yik'al van mu xmuy ta jun, yik'al ta chim o ta oxim parte laj ta jmuyes el li jun video li'e. Pero skotol ta bats'i k'op oy, sventa xu' xka'ytik k'ux elan ch'abtej li ciencia, k'usi stu li ciencia. Y me tsots sk'oplal ta melel li ciencia. Entonces li' ta jlikestik ta jk'eltik k'ux elan chbat, y bu k'alal kechel xkome, chich' ts'akel ta yan video. Jech ke laj kalbot chavje ta sventa ta jk'an ti xakoltaun ta sventa k'ux elan xu' xka'ybetik smelol k'usi ja' un li ciencia. Yik'al van ep boch'otik oy ka'yojtik o ep oy ta slo'ilta, pero mu xka'ybetik lek smelol ta jk'optik k'usi ja' un li ciencia o k'usi yan ta skotol, pero en sí ta slikeme, ¿k'usi ja' un li ciencia? Bueno, li pregunta k'usi ja' ciencia, disilem ma' xu' lek ta yal, pero jchanoj jutuk k'usi ja' ciencia. Ba'yel tike ja' jtsaktik k'u yalik ta castilla. Pero oy jelajtik definición, pe jun definición ta jtsaktik li' ja' conjunto de conocimientos. Tsob k'usi jna'betik, jchanojbetik, tsob k'usitik jchanojtik, ka'yojbetik smelol. Mu jeche'uk no k'usitik k'uxen jchanilanbetik smelol, k'usitikuk no, oy lek ya'yejal, oy lek k'uxen ta chambel sk'oplal. Pe li' ta jlo'iltatik k'otik. Ti boch'otik ja' yamtelik chchanik k'usi ja' ciencia, ta svok'ik ta chib, june svok'ik ja' chak'bik sbi ciencias formales y yane ciencias fácticas. Ciencias formales ja' jech chak k'ucha'al matemáticas, geometría, lógica. Ciencias fácticas ne, física, química, biología, economía. Pe ¿k'u yu'un svok'ik? K'u yu'un jelel k'uxen ta chanel, amekal k'u smelol k'uxi ta chanel. Multa ajol jajel smelol k'usi ti ke jichane, oy lek ya'yejal k'uxi ta chanel junchop ciencia. Ciencia formale yu'un chak' no reglaetik. Oy regla 1, regla 2, regla 3. Jas tu chalik jayib regla xtun yu'un. Va'i ne, va'i reglaetike tstsakik melel ja' jech. Ta sk'op matematikoetike, va'i reglaetik chkal espiritual, ja' axiomaetik ta sk'op matematikoetike o ta matemáticas. Axiomaetik. Me la atsak axiomaetike, xu' xatajin achi'uk, oy k'usitik más xachambe smelol o. K'usitik xu' xa, kasu ja' yamtelik cha' matematikoetik, k'usitik teoremaetik, definicionetik, korolarioetik. Pero ti ciencias fácticas te jelel k'uxi tstaik o chchambe sk'oplal k'usitik chchambe sk'oplal. Ta stunes jun jun k'usi ja' sbi método científico. Método científicoe ja' la svok'es komel o ja' la yal komel Galileo Galilei, científico italiano. La yal, ja'tik la yak' komel cha' método científico ne. Pe ¿k'usi ti va'i método científico ne? A método científicoe yan velta ja' me tstunes cha' boch'otik xchanik ciencias fácticas ne. Método científicoe ep k'usi smakoj, ep k'usi tsvok'ilan sba. Tsvok' sba chak ali ba'yel tike ta observación. Oy k'usi chak'el. Jech k'uxi jun ejemplo, jun slo'ilal, jun sk'elubil. Me xa akolta li'e, xbaj yalel yin. Le' ja' jun observación, jech li' kaval, pe ¿k'u yu'un xbaj ch'uj yalele? ¿K'u yu'un mu'yuk te laj kolta, te chkom o, te chika chkom o? Xbaj ch'uj yalel yin. Me jtsakbetik ya'yej Aristóteles ne, Aristótelese la yal, a yo' chbaj yalele yu'un ta skoj tsk'an xbat ta sba banamil, tsk'an chnoch'aj más ta banamil. Tsk'an, ko'ol snop o. Oy snopen yalele, tsk'an me chbaj, xpak'ij ta banamil yalele. Va'i ne ja' hipótesis sbi un. Hipótesise ja' parte ta método científico. Me la avak' ahipótesis ne, chatajin achi'uk, chapas ep ta velta, jech k'uxi ta jlo'ila ti chak'elik k'usi chbaj ch'uj ne. Chakolta li', chakolta jun vaso, jun manzana, ep ta velta chapas, chakoltailan k'usi. Chak'el me ja' jech sk'an chbatik ta ali ta banamile. Pe ja' vay chapas experimento me sbi cha' ine. Chatsakanan ta vun k'usi stak' tsakel ta vun. Me jkolta li'e, ta 1 metro laj kolta yalele, vay k'u stsatsal xa ox jeloj li'e. Vay vale, o mas toyol laj jip yalele, k'u sjalil la yich' tal, yu'un tsk'an oy areloj, tsk'an chatsak anel ta vun skotol k'usi stak' tsakel ta vun. Laj jel ta manzana, laj jel ta yantik k'usi, chatsakanan ta vun. Vay ja' ali medición sbi vayne. Ahora pe chuk la aval xa, me xkaltik oy xa me ahipótesis xa ne. La jtsakbetik ya'yej Galileo chuk ta jlo'iltatik ali k'usitik chbaj chuk. Yu'un tsk'an chbatik ta ali sba banamil, chi xa ne. Vay oy yan k'usi xtok ta método científico ne. Ja' sbi falsabilidad. Falsabilidade ja' ta jk'an ta jk'eltik bu chak' fallo k'usi la yal ali Aristóteles ne. Ta jk'an ta jt'untik yu'un mu stak' chaval, bueno, laj pas xa ta li' xtok, laj pas xa ta kanika xtok, ta manzana xtok. Chak'an chapas prueba skotol k'usitik xa ayin me ja' jech chyalik vaye. Mu'yuk spajeb. Mu xu' ku'untik o ta práktikae mu xk'ot ta pasel. Ja' yu'un falsabilidad ben tsots stu un. Chat'un junuk k'usi mu xk'ot ta pasel k'usi yaloje. Bueno, k'al ta proceso ja' ta jt'untik bu mu xk'ot ta pasel, bu chak' fallo ti shipótesis ne. Te chkiltik el o yik'al me xajel ta yan k'usie, chavil chk'ot ta pasel oji', te chachanilan chachanilan mas batel oji'. Hasta me bu xa mu xk'ot ta pasel oji'. Vay laj pastik falsar oji' ali hipótesis. Hipótesis. Parte ta método científico oy k'usi yan ali tsk'an pasel xtok, ja' sbi reproducibilidad xchi'uk repetibilidad. Me oy k'usi la apase. La' tajina' chuk ja' ta jlo'iltatik, chal k'usi chbaj chuk. Ma'uk no vo'ot stak' xapas, stak' spasik yantik ek un. Stak' sk'elik cha k'usi la apase ne, vay stsakik ta vun eke. Tsk'an jech staik ek un, mu'yuk razón k'u yu'un yan k'usi chilik cha ne. Ay k'usi la apase tsk'an, eso mero, reproducible o repetible. Pe xk'elik k'usi xa la achan ne. Ta ora ne ja' xa jech ch-abtej cha ciencia ne. K'usi la achan ne, mu avu'unuk no sna' un. Chats'ibta, pero me mu xak'an xapuk xtoke lek o cha ne. Pero mastike ali mayoría o yepal científicoetike ja' cha spukik bal. K'usi la xchanike ts'ibtaik junuk vun. Vay ali te chalik jech laj pas, jech la kil, jech resultadoetik. Ts'ibtaik un. Me la sts'ibtaike stakik el ta revistaetik, oy revistaetik ja' yabtelik ali spasik publicar ali artículos científicos, ja' ti vay k'u ts'ibtaik científico. Pero k'usi k'upil sba vay ta ali ja' o chatak el avabtele, yu'un mu jechuk no xtsak xut jun revista, jechuk spasik la publicación jinu. Ta stakbik el jayibuk ali yantik científicoetik boch'o sna'bik smelol ti k'usi la ats'ibta ne. Chak'bik sk'el me lek o mu lekuk ti k'usi la apas ne. Ja' ta ali castellano ja' revisión por pares sbi vayne. Oy árbitroetik, ja' ali sk'elik cha me. Oy stu, me melel, me jech ti k'usi la apas ne. Yu'un me mo'oje, xu' me boch'ouk no k'usi sts'ibta yane, vay ali stak batel u, lok' tal u, ciencia me li'e xiik xu. Pe jin mu ta, yu'un oy filtro, oy boch'o tsk'el vayne. Ma'uk garantía o cha me yich' xa pasel publicar yu'un lek xa o ne, xu' xak' fallo cha ne. Ta skoj ali humanoetik o ali vinik antsetik me cha boch'o tsk'elik ne, xu' sati, xu' oy bu mu'yuk. Pero k'uy tsots sk'oplale ja' cha oy revisión por pares ne, oy boch'o tsk'el. Vayne ta slajeb k'op ne chich' pasel publicar. Xlok' ta revista, xu' xa boch'ouk sk'el, bueno, oy revistaetike tojbil me ali, xu' ta jk'eltik. Pero ali ja' jech cha ali método científico. K'u x-elan método científico. Ah, bueno. Sventa me ciencias fácticas cha método científico. Kaltik ciencias formales pues yan xa, como che'e. Yan. Bueno, pero k'uy ta sventa jech k'ucha'al la ka'itik ta sventa este k'u x-elan método científico ne. Y bueno, ta sventa k'u yelan k'usi chich' pukel xtoke, que oy revisión skotole, al menos chak' patob o'ontonal ta cha oy stu, oy smelol k'usi ta xich' pasel.